السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ انت حال ءِ ماما، ٹھیک ٹھاک؟ خیر ءِ، شکر ءِ، نی جوڑ اس پہ خیر ءِ؟ ہرا جاگہ نا اسس ماما؟ لاڑکان۔ نما پن دیر ءِ؟ محمد عرس۔ بروئی؟ محمد عرس بروئی؟ واہ واہ۔ اچھا، دا چنگ دوٹی نے، دا چنگ ءِ ہراکا ہیل کرس خلنگ نی دانا؟ سائیں، نن ہمیڑے اصلی چنکی آ وٹی نن ہیل کرین۔ ہو۔ ہر بندغ تو چنگ اسکہ۔ اچھا۔ نن بھی گڑا شوق کرین، نن تینا ہندا شوق ءِ ولدا ہرفین۔ ہٹ سال مست ئنا ہیت اسے دا؟ دا 35 سال مسنے۔ یعنی کہ داسہ چنگ مالو ننا علاقہ ٹی اسکہ، ہر کھری آ تو چنگ اس، داسہ دا چنگ غائب مس۔ غائب مس داسہ۔ ہاں۔ داسہ انتئے کہ او شوق او انت یل کرے ہنا۔ وجہ انت اس دانا شوق نا یل کننگ نا؟ تو یل کننگ نا ہندادے کہ اینو تو دا دور ہمونو مطلب ایلو شوق آک بسو؟ ہو۔ دا شوق ہنا؟ دا شوق ہنا، دا اینو ولدا وری دا ہندا بسنے انت ئنا شوق دا ویڈیو تا دا انت آتا۔ ہاں، موبائل آک بسو، موبائل آک بسر، مالو تو دا موبائل آک بھی الور۔ اچھا، دا شوق مطلب عام اس مالو؟ عام اسکہ۔ تو دا گڑا ساز ٹی خلکر تہ ولا گانا خلکر یا صرف چنگ خلکر؟ چنگ خلکرکہ، بہرحال کہ گانا بھی داٹی بریک کائک۔ اچھا، دا اینو پگہ سندھ ٹی دادے خلیرہ خلپسہ، سندھ آ بھی نا؟ نہ، نہ، سندھ آ ہنانے صفا۔ تو داسہ دادے بچفے ہما بندغ؟ دادے بچفے داسہ نمے آنبار او بندغ اس مرو خلو تہ گڑا بچو نا؟ ہو تو یہ ہم تو کس خلوک افک۔ داسہ دا چنگ اسیکہ دا چنگ ملپک، ولا خلوک اوفتا؟ خلوک اوفتا۔ تو قسمت ءِ نے تو ملاقات مس ماشاءاللہ، نن پانہ اینو چنگ ئنا مرے چنکو ساز اس، جی۔ تاکہ ننا ہرا کہ پوسکن آ نسل ءِ اودے خبر تمک چنگ امر اوسے اور خلیرہ تہ امر۔ امر خلیرہ تہ تو مچ بسم اللہ کہ مچ ننے بنف چنگ آ کہ ساز اس جوانو دادا۔ زبردست، دا صحیح۔ اچھا ماما، چنگ اس ماشاءاللہ زبردست خلکس، داڑے ٹی انت مشکل مریک دانا خلنگ ٹی بندغ ءِ؟ مشکل پین آ دا پھینڈیک مطلب کاریم کپسہ۔ اچھا، پھینڈی دم درینگک او؟ دم درینگک۔ ایلو دم یا دم ئنا بھی ضرورت مریک داٹی؟ دم بفک۔ ہاں۔ صرف مطلب دا پھینڈی ءِ دادے توریک دنان۔ ہو۔ داسہ مچٹ کا اگر دنان تے تیز بند کینہ تو ولدا دا اڑینگک۔ اڑینگک، ہو، ہو، ہو۔ تو ہٹ سال آ پد اینو چنگ خلنگ ٹی اس نی؟ 35 سال آ۔ تو انت مشکل مس نے 35 سال آ پد؟ مشکل مس نے خلنگ ٹی تہ یا نہ؟ تو یل کرین تو، تو ولدا وری او دادے دوٹی کتون۔ یعنی انت گڑاس کیسہ، انت ساز اس خلیسہ، اوٹی پریکٹس ضروری ءِ۔ ہاؤ، ضروری۔ تو اینو ماشاءاللہ ننے چنگ اس بنفیس، اسل مست تاریخ اس زندہ کریس، اور ننے خبر تما چنگ انت اسے، خلیر تمر۔ نا بھاز بھاز منت وار کہ نن کہ چنگ اس خلکس۔ بھاز بھاز شکریہ۔ مہربانی۔ بھاز ما بھاز شکریہ۔